तो इकमें कहीं बुरो भालो मानवा की न कहीं ज्यादा सोच विचार करवा की बात ही नहीं है दादा। जमानो जसो हो गयो है आजकल तो, इन्हें घर का बड़ा बूढ़ा भी समझे कि अगर सगाई करनी है तो छोरा के न छोरी के आपस में एक दूसरा के बताए, अन यो मामलो आज को आज खत्म कर दो। बाद में टंटा नहीं होना है कि म्हार छोरो पसंद नहीं है, म्हार छोरी पसंद नहीं है। तो इकालिए है नी, पहला परिवार वाला ना गोत नात ना मिले ले, जमीन जायदाद परिवार का बारा में जो भी पूछनो ताछनो होय, जो भी इंक्वायरी ना करनी होय, वी सब खत्म हुई जाए। उनका बाद में कि आखिरी में अब छोरा के न छोरी के बते दो, जाजी ने न फूफा जी ने न बुआ जी ने न सबने खूब देखी लिया, ने सब अच्छो है मामलो। अब तो बस खाली छोरा छोरी के नी अड़े तो कर दो सगाई। तो भैया, अब सब जगह जसो होय, तो हमारा यहाँ भी असो ही हो। तो अभी गया हमारा आखिरी में कि ले आओ छोरा के। तो छोरो गयो ने माने साथे का जाजी आजी के ले गयो ने एक दोस्त के चली गया, वहाँ नाश्तो पानी करिया न दोई छोरा छोरी के असे कहीं भी बहाना से भेज दिया दूसरा कमरा में, कि 2 मिनट बात कर ले, नाम पतो पूछ ले कि हाँ, कोई तोतलो तोतली तो नहीं है या कोई की का विचार मिले नहीं मिले, असो जो भी है, वो सगळो भैया देखा दाखी कर लो। अब छोरो छोरी दो ही कमरा में चली गया ने 2, 3, 4 मिनट, 5 मिनट बाद ही जाइए, अभी तो बहुत जल्दी आई गया, मतलब कोई भगवान जाने उनने कहीं बातचीत करी कि नहीं करी। आने बस पानी पीवी दिन, चाय पीवी दिन के, "ठीक है, जाओ।" हम तो कहा, "हाँ, जाओ, बाकी बात तो हम बूढ़ा ठाड़ा ना से कर लेंगा।" अब छोरो घरे ज पहुंचो, वो बूट भी नहीं हेड्या ने, छोरा का पप्पा कने फोन ही होगा फूफा जी को कि यार, वहाँ की जगह से तो सगाई को नकारो कर दियो यार। तो नकारो कर दियो, काल तक तो सगली बात ना अच्छी थी न, सब सही साट थो न, छोरो गयो न, छोरो भी अपनो नज मजे में हीरो को हीरो ने, उका जेब में 40,000 को मोबाइल, दो ही जेब में उका विमल फंसी हुई है ने, मतलब ऐसे टन टनाट गयो ने, फिर कहीं नहीं गयो यार, तो ऐसो क्यों रिजेक्ट कर दियो यार? छोरा से पूछो, "कई हुआ छोरा, तू वहाँ छोरी देखवा गयो थो तो उनको फोन आयो ने नकारो कर दियो?" के कहीं नहीं हुयो, हम कमरा में गया न वहाँ एक डोकरा को फोटो टंग्यो थो, तो मैंने उससे पूछो कि तमारा दादाजी है कई, तो उनने कहीं गाबड़ी भी नहीं हले, ने कहीं बात, बस इतरो ज कियो मैंने, इका अलावा कहीं भी नहीं पूछो मैंने, न उन्हें म्हार से कहीं पूछो, अन बस वो तो कमरा से बाहर रही है। अरे के यार, या तो कहीं बात समझ में नहीं। अब या की या बात वहाँ छोरी आला ना का हुआ कि वी जैसे ज गया ने छोरी की मम्मी ने पूछो। अब पापा तो कहीं पूछ ही नहीं सकता। छोरी की मम्मी ने कही, "छोरो समझ में आयो बेटा? आयो होय तो अपन आगे बात करा।" ते के, "म्हारे इक से ब्याव नहीं करनो।" ते के, "नहीं क्यों करनो?" अरे के अपना कमरा में जो अपना देश का माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी को फोटो टंग्यो, अन वो छोरो म्हार से पूछे, "तमारा दादाजी है कई?" हाँ, छोरो मोदी जी का फोटो को देखिन म्हार से पूछे, "तमारा दादाजी को फोटो है कई?" असा चान गेलिया से कई ब्याव करूं मम्मी, तो इकासर हूं तो बाहर रही। हाँ, जेका अपना देश का प्रधानमंत्री के जो नी ओळखे, वो कई इनी दुनियादारी में आज के ना फास्ट युग में म्हारा साथे रहेगो। तो के बात तो सही है। तो दादा, ये मोबाइल ना न फोबाइल ना न, ये कई सरू है न कई, मतलब, थोड़ो बहुत तो अब सगळा न माथो कूटी लो, अपनो कई करे बताओ, अब कोई कने कई जवाब ही है नहीं। असो हुयो तो है नहीं। ये सब मजाक की बात ना है। आप सबके बहुत बहुत नमस्कार, और काफ़ी दिन बाद वीडियो आयो, देखियो ना, आनंद लो। और एक लाइन को एक छोटो सो भजन सुनी दूंगा एक मैं हूँ। हो माला फेरो तम राजी राजी, म्हारी सासू माजी। कई किरी है बहू अपनी सासू से, "ओ माला फेरो तम राजी राजी, म्हारी सासू माई जी। ए माला फेरो तो तमारा आंगळ्या दुखे, माला फेरो तो तमारा आंगळ्या दुखे। अन जो नोट गिणो तो तम राजी राजी, म्हारी सासू माजी। नोट गिणो तो राजी राजी, म्हारी सासू माई जी। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।